Yo, coa ku namen gen, ba aku muka ni nak kon lawan. Tiba dia tu masuk nak ruangan ku dia, dia cantik ni dia. Tiba penuhan tu goyang. Nanda? Hai. Kasi tahu nak nu kan tiba. Nama dia apa? Ada kau kena handphone, kena? Kau kena handphone. Dia tu anak nyo belakang ni. Oh, lah. Apa? Pada dona. Ko yo ba kedau lah, wak mau kulo lalau, kulo la pasar lah. Coa si an ko la pasar ye, coa si sampai puluh tahun ko la pasar ye. Abis ko ikut masa ko puluh-puluh tahun, baru kono puluh ni ko belek igai. Ingat dah. Inti ne baik, kalau dio masuk, ko coa namen tujuan. Ko dio dasi mengarasi yo, segala hal pekerjaan ko harus namen. Tahu. Yo, yo, ko harus pel petunjuk o. Ko jibeak masuk ruangan terindah o. Uku kak Robin, mak nilai mai bilai. Sudah pada cari. Sudah ko maju? Ati? Ati. Ha, ko ba, anu, kalau ko maju jibeak ko menyentuh piring-piring cantik ku, piring-piring manja ku. Ha, ingat ko. Ko amen ko mumei pingan plastik yo. Masuk, awei anu, awei do'o na, awei coa si anu, nak mumei. Jibeak protes lo, ko di muka. Ko angkat kaki ko dia. Ko udah di muka, ko udah protesnya. Dia masuk. Pisang cuma do yo. Pisang khusus untuk ku. Pisang yo, Pak, cuci mulut ku. Jadi pelbeak be udah. Kue nyo jadi yo. Itu pisang cuci mulut. Ki biar aku cuci mulut nama. Halo, hidup ada orang gesai. Biar ko lalau tak ina ko ye. Cuci mulut, tak cuci mulut. Oh, sudah ko bukuan so makanan besar ko yo. Dia cuci mulut pulang-pulang. Eh, dio padeak ko, namanya padeak ko. Ko amen ko mumei, dio pingan nu. Jibeak ko pingan ko dari ya. Dah sida udah mumei. Coba lihat sida. Coba dah sida mumei ni, tuan. Coba lihat ko mau, dah mau ko dah. Muk ko yo. Au. Astagfirullahaladzim. Ai, coba lah, mau be, anak sekuat yo. Hajo ko be mumei be, jibeak ko menyentuh sida-sida lain, selain yo, pakai yo. Dio umeak tu kata karantina, ada perasaan umeak nu yo. Ko wajib dikarantina, karena ko yo kunai ba imbo. Amen ko kunai ba imbo, apa pelan karantina ko yo, jibeak ko arak pingan bigak, wah, pingan bigak pulo. Kalau mau puan, coba gong landau yo. Coba lihat. Lah pengucap gila, tangan di sudah pengucap, orang punun. Ko virus corona yo ba potongan yo ba. Oke, imbo coa ade corona nak imbo, udi nak sadie yo ba corona. Sudah ba ko mikir amen. Jangan ba menyentuh. Yo, jauh lagi yo, dia ke yo yo. Cencu. Ah, coa ko namen da. Dio gen ne supit. Gen ne supit dio yo. Mau itu amen tun nak Cino dio yo, muk ne ba yo. Coa, Cino mak corona, Cino mak corona. Gen ne Cino dah. Coa ku. Eh, udah lama ku padeak. Pokok amen ko mumei be, pakai supit, jibeak ko menyentuh. Coa ku nambu dah ketanggung baik. Sudah, pokok dia gua. Uku lalau mai pasar tu gua. Ko budai gula be awak ko. Ingat o, amen ko ade mamuk-mamuk o be. Ha, satu tetes ko alami nyo be keten, satu tetes, satu tetes. Ha, oh, ai, majikan gua, oh, satu tetes. Ko budai gula yo be. Ah, ada. Jangan cencu dio yo. Siap nama ko, ko be banyak buat gua. Biari ini. Au, iyo, cak budak, cak budak. Mak ke narak taruh ke, nak tu umong, cak ku tu anak Prabu tau. Ya, oi, uji pak maham sekali. Dia kerjo pura-pura kerjo siko, pura-pura kerjo. Kamu belek pura-pura siko, dulu lek, mulai siko, siko, siko. Karaoke. Karaoke, karaoke, sayang. Hah? Sama Mama karaoke ya? Mama kan suaranya bagus. Yuk. Aduh, yuk. Hah? Queen nyanyi gitu ya? Ayo, Queen nyanyi. Ayo, sayang. Kalau saya kayak gimana, Queen? Ayo, nyanyi. Aduh, gimana? Ngoyong. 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 Ya Allah ya Rabbi. Aduh, aku. Daripada punya dulu. Cokok ponyok. Karaoke, karaoke. Lagunya cuma weyong, weyong, bagi lagu weyong, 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 nah. Ati ko kasi aku ngelan, ati ko kasi. Gak tau lah, kan anu, milih sama weyong. Kamu regam ni aku kasih anu. Kebiasaan ni aku dah. Aku ada, aku dia mau, ko harus tata rapi. Dia cakap apa banyak, coa anu, coa. Awan karaoke. Jano main? Jano main? Kalau lagi weyong, weyong, nah. Si ketahui ko weyong. Betul, jano. Betul, ko emosi terus, ko yo. Lalau emosi, belek emosi. Aku tu cowok. Tiga kali aku belek sadie, belek kunai imbo hidup aja. Hidup kunai Tarzan, ada udah nyaman hidup. Uni hidup ngen ko yo. Sabo salah, yo mumei ke sudah. Coa mumei yo, coa sentuh. Coa terlalu mumei kenyang. Ha, ko sudah mumei campur cang. Ati ku mumei, ku ati ku namen mumei, coa nam ku cak pakai bulu ah. Coa awei o pakai, ade mileak-mileak, ade ijo. Deh, mumei di dia. Ha, dia awei, cak lu kayak awei orang ade mileak. Kulo mau si kerja ijo, mileak kero dah kuno umak nyo. Cuma model umak nyo. Dah ku bau umak, cuma umak bau, cuma uku coa namen. Coba umak ko dah ko. Dah padeak ko. Uku madeak nano dia anu. Lagi pamanian. Ko kata ko karaoke, ku madeak amen ko yo yo baik yo matuan, ha aku baik, coa munyak tu yo yo. Aku coa munyak ko dah. Wih, tinggal ko dibuat di lu aku yo. Ko mu ko alami karaoke. Mau anu suaro aku tetangga memberi nyanyi. Wew, wew, wew. Terus kalau situ. Si jelas, amen tetangga sebelah tu si jelas si anggota kasida. Cuma masih nyanyi nami. Aku lah mencoba belajar lo manggagu. Aja sih, wajah ngen suaro nu si pas si wajah penyanyi. Maksud siapa? Biasa no, wajah kidek wiko suaro lu biasa pada tuan dah. Dan amen wajah kidek suaro bagus. Amen ko bagus. Aku mau bagus sih, bagus. Wah, aku masih bagus, masih bagus. Punya wajah. Suaro bagus. Bagus dah bagus, ibu dah bagus, kalau bagus. Suaro beserta suaro-suaro dah bagus. Ko gen ko ya? Hah? Cari bagus, nah. Cari bagus, nah. Ko nyanyi barang awi siamang, awi siamang. Bukan budak siamang o, bukan budak siamang o, ko dah. Cakap lagi. Kami alami, kami nak nimo, Bang. Alami. Kenapa? Intinya apa ko tidak tuan, ko harus nih nak tuan. Lah, kalau ni nak tuan, baru nak putih, yo. Lah, mak nu, mak tu, mak masuk dewe, masuk dewe, masuk ca buliak. Kalau kini di, cuma dah, wew. Mungkin ada hijau, wew. Ko bikin baik, bocor, namo gen bungai nyo. Bentuknya sejenis ayam berjalan. Ha, bungai yo bangso apa lewat pasar ni. Dah, boleh, dah. Tiko si awi semua lado, nes tiko si awi monok pramuka. Ko dah gilo, nak ko ni. Ko tahu uku gilo, ko kan biar, ha. Bermacam-macam tu, ko. Ko ada tu bolaan dah pasti dah. Lah. Di uku lalau uku limo deh, lalau ini pada ada limo, sawah-sawah Bali limo uku deh ya. Doon nyo abaking, Miranda coa si bungai nyo. Terus nak nyo abaking ngan dio, nyo baca sesuai. Sesuai limo ane. Ai, ujung serong, baca sesuai ya. Tetap ujungnya rega. Amen ko ambik ke samping o, ko ambik aku di samping o, jauh semua lado aja. Butuh nak lelai. Ha, dio nak dok kekian ade. Semua lado aja. Iya, iya. Amen tak ambik aku ni yo. Awi monok pramuka. Jangan amen terpanyo ya, siang. Udah madak ni, Ona. Umak nu yo tetata rapi. Jibeak pulo peliak nu rayo pek majiko ade awi raja Kelantan Malaysia yo. Cukup yo lah. Bioa ati ca buliak. Karno kebiasaan tun mau tau uku yo, yo peliak. Lon tedidik si madak itu melendau. Lon tedau si keberjo didik. Paling uyo jibeak udi keberjo. Meniak jo segala jibeak, pacak uku, pas ade uku baru di keberjo. Ko nano? Keruke ke. Lah cuma. Wew, wew. Yo si keru. Baru ke dio mau wew. Bulan sa kerjo. Bulan sa kerjo je, si budak batuan melupa, pek pujiak le selok dio, ya. Coa si budak batuan. Dia masuk. Masuk. Wew, wew. Oke, ko oke, oke. Oh, melawan. Dia batu melawan. Coa melawan. Cuma tu iwai mak ada matu, yo, kemana? Ko biasa main dia batu melawan. Coa melawan, pernah miring, coa. Tanya ko, Bil. Lah, lah, tu ikut miring dia. Jujur dia malu melawan nak tu yo, bang, ko biar buat selau. Amen ko miring, ya. Pada ro nang uku, coa, coa uku doa dah. Mamnya, mamnya. Amen kamu kue bela, nah. Eh, coa. Jangan bunuh. Caci ku 1000 ni, ha. 1000 suming. 1000 suming. Ca buliak? Ca buliak. Wah, ade tu suming ca buliak. Ca buliak. Doa nama kata 1000 o, dah, akan menjadi 100 juta. Lah, beli beras soalnya dong. Maka mana tuan, ya? Beli beras. Pelihara tu, ni. Emang? Coba ko biar anak, Cak. Tayu. Biar apa? Tayu. Ubo, wah, pokoknya yo bai. Cado, ha, jangan cakap bu, jangan kamu mangga uku nano. Di sini lah, berdiri, kan? Woi. Gerak ko, dah dia. Kayak berkulit si Pade. Rasa kulit Pade. Ko, alah ba ko belek. Jibeak ko di mau kuliah. Jibeak. Cukup sayo ko coa. Alah ba ko belek. Bunyi men tak lemak mati. Jibeak, belek. Alah, alah ba ko. Ini bapi? Alah, alah ba ko nak majok anak-anak tu. Ini. Jibeak, jibeak, malu. Kebiasaan. Lah, lah, lah. Jibeak, jibeak. Kebiasaan aja, Bang. Majok tuan lagi. Tiko dah. Alah, tebelek sadui. Ade temah cari indok, temah tu, mamak, bibi tu. Najok batuk nu tu, sayang, anu, jibeak, amen ko doo, amen ko jano-jano, nengiak, nengiak ba, nengiak tu sapi temak mak tu dah, nengiak tu nadi tu, neng indok dah nadeak ni tu, ijo budak batuan segalo hal. Betul, sio, lok mupan, lok mupan bae, lok arak karaoke, kasih pikir. Abis, belek igo. Coa kena jauh, si jalan lemah lo ko itu. Hajo kemajok o, baca o, kemajok tuan. Amen temajok tuan pada saat o, si madak kidok, sido banok ku, sido banok ku. So, ya, cakap uku nama nah. Gimana si, assalamualaikum, assalamualaikum, baik ya, aduh. Wah, cikgu, cikgu. Kino ku cikgu, weh. Wah, jo onyo temajok tuan ya. Awi nadeak nano, amen tebelek rayo, belek terayo, dah temah tau mamak dah. Najok batuk nio, weh, najok basuak nio, ko bagi semido dah. Amen si nako, ko doo, ko meladok si. Nah, binako sudo. Meladok tu si bito ngemak ngebak. Nadeak ni tu dah kidok atu jan. Coa si namo pujiak, pujiak nang peleselok ne item lui dah. Ha? Coa sadar diri, coa sadar diri. Nulung bi nulung, sudo tu nulung. Ha, coa tedolo balas budi, si item lui, bioa si harum malu bioa coa. Tapi perasaan gero, gero ona. Coa, coa. Amen de kencing uku jero, awas, arak karaoke, arak bubuan. Sudo, sudo, Pak. Weh, alah pulo ketigo be.